राम राम जी, केह् हाल चाल ऐ तुंʼदा सारें दा? इक्खियै तुस सारे नरोए होगो, सत्थे साने होगो। तुंʼदा सारें दा डुग्गर सीरीज फेसबुक पेज उप्पर ते कन्नो कन्नी यूट्यूब चैनल उप्पर मलाल ऐ। सच्चियां गल्लां, कौड़ियां गल्लां करना बी जरूरी होंदियां न। ओह्दे कन्नो कन्नी जिंदगी दा मनोरंजन करना बी बड़ा गै जरूरी होंदा ऐ। अज्ज तुसेंगी ऐसे स्पाट जगह उप्पर लेइयै आए दे आं। अज्ज तुसेंगी अस ऐसी जगह दसगे, साढ़े जम्मू दे बिच गै मती शैल जगह ऐ। अज्ज साढ़ा इक लौह्का हारा, मतलब, टूर समझना टूर समझी लैओ, जां पिकनिक समझनी पिकनिक समझी लैओ, जो तुसेंगी ठीक लगदा ओह् समझी सकदे। अस तुसेंगी ऐसी ऐसी जगह दसगे ना, खुश होई जागो। और एह् जेह्ड़ा ब्लॉग ऐ ना, एह् हिंदी ते डोगरी बिच मिक्स बनने आह्ला। एह्दे च दो भाशा यूज़ होनियां, हिंदी ते डोगरी। एह्दे बिच हिंदी इस बास्तै, मते सारे जेह्ड़े मेरे भ्राऽ भाई सज्जन मित्तर न, ओह् बाह्रले मुल्खें दे, मतलब, बाह्रले स्टेट दे बी हैन, बाह्रले राज्य दे बी हैन। उʼनेंगी डोगरी समझ नेईं औंदी ऐ। डोगरी इस बास्तै, मते सारे भ्राऽ भाई सज्जन मित्तर जम्मू थमां दे बी रौह्ने आह्ले न, जिʼनेंगी डोगरी समझ औंदी ऐ। बने दे रʼवेओ इस ब्लॉग दे एंड तक। एह् तुस दिक्खी सकदे, हंटर फूड रोस्ट। कुत्थुआं आह्ना बाल एह् हून? बाल, बैट बाल इत्थै कोले खेढना, उत्थै खेढने। कुत्थै जाना बैट बाल लैने गी? हां, एह् आई बाल। तां दे, तां दे। छंड। इत्थै खेढना निं ऐ। दस्सां, दस्सां। बड़ी मस्त है। बैट मस्त। किन्ने दा हो गया? मैंह्गा यार, है नी? है कोई 1000 का ना ज्यादा? मेरा फोटो खींच। लै, सोनू भी नाड़ा फोटो खींच यार। मेरा कैमरा। नहीं, किन्ने चिर चलाना होर? 2015 ही लैता। कोरोना कड्ढी गेआ। ना, ना, हां। 2015 ही 4G आया, हां। ओल्लै लैता। हां। 3500 दा तेरा ओह्दे कोला। लक्की कोला। लक्की कोला। 3500 में सैकंड हैंड कुसै 10 साल चलाइयै, 4 साल में होई गे चलांदे। है ना? 15, 4, 19, 4 साल 19, एह् 2026 गै लग्गे दा। हां। एह् सोची लै, किन्ना कैमरा ओह्दा होग। दोस्तो, फ्ही अस पुज्जी गे इस बाग बगीचे बिच। जेल्लै असें एह्दी हरियाली दिक्खी, डैकोरेशन दिक्खी, ते साढ़ा मन किश होर गै जैदा खुश होई गेआ। ते इत्थै सारे बैठे दे हे, साढ़े स्टाफ दे सर मैडम जिन्ने बी ऐ हे, साढ़े अपने स्टाफ दे भ्राऽ भाई सज्जन मित्तर बैठे दे हे। फ्ही में दिलै च सोचेआ, महै, चलो, की ना अपने भ्राएं सज्जनें मित्तरें गी एह् पार्क बी दस्सेआ जा, बगीचा बी दस्सेआ जा। इत्थै कोई चाह् पिया करदा हा, कोई किश करा करदा हा, कोई इʼयां मनोरंजन करा करदा हा। एह् दिक्खी सकदे तुस। फ्ही असेंगी लब्भी गे लौह्के लौह्के खरगोश। में, ओहो, एह् ते में दिक्खियै परेशान होई गेआ। निक्के निक्के खरगोश खेढा करदे हे, इʼयां ते में बड़े बारी दिक्खे दे न खरगोश। फ्ही सोचेआ, में अपने भ्राएं गी बी खरगोश दस्सी लैं। लौह्के हारे ब्लाग दे बिच हर चीज दस्सना जरूरी होंदी ऐ। एल्लै लौह्के लौह्के खरगोश दिक्खे, पंज सत्त खरगोश हे। इक बचैरा बमार हा, इʼनेंगी घाऽ पाए दा हा ते कन्नै चरा करदे हे, कन्नै दिक्खा करदे हे, बैठे दे हे मस्ती कन्नै। ते फ्ही अस दिक्खेओ, लौह्के लौह्के स्टाल लग्गे दे न इत्थै, कुछ खेढने आह्लियां चीजां बी हैन। एह् अपने सुनील भ्राऽ होर, अपने स्टाफ दे जेह्कड़े बी हैन भ्राऽ भाई सज्जन मित्तर, इʼयां मनोरंजन करा करदे हे। पिकनिक आई दी ही ते सुनील भ्राऽ होर बी आखा दे हे, "मेरा बी किश वीडियो बनाओ ते अʼऊं बी मनोरंजन करां।" ते अस सारे बैठे इʼयां मजे करा करदे हे। ते फ्ही सर होर लब्भी गे असेंगी, अंग्रेज अंकल लब्भी गे ते कन्नै वर्मा सर लब्भी गे। आखन लगे, "असेंगी बी लेई लैओ वीडियो बिच।" असें इʼनेंगी बी लेई लैता वीडियो बिच ते आखा दे, "तुस बड़े शैल ब्लाग बनांदे ओ।" में आखेआ, "सर, शुक्रिया, तुंʼदा मता मता धन्नवाद ऐ।" अंग्रेज अंकल आखन लगे, "कोई गल्ल निं, अस तुसेंगी पूरी सपोर्ट करगे।" एह् दिक्खो जी, हून साढ़े भ्राऽ होर, सुनील भ्राऽ, नारायण भैया। ते फ्ही असें आखेआ, दिलै च सोचेआ, महैं, "चलो, अस बी किश खाई पी लैन्ने आं।" ते एह् नारायण भ्राऽ, सुनील भ्राऽ, अपने बड्डे भ्राऽ होर लग्गे दे दै धड़ा धड़, धड़ा धड़ खा करदे न, नजारे लै करदे न। फ्ही हून इत्थै आई गे, थोह्ड़ा गेम बी शुरू होई गेई खेढने आह्ली, ते इत्थै बी हून गेमां बी चला दियां हियां ते बड़ियां शैल शैल इत्थै गेमां बी खडोइयां। मतलब, जिंदगी दे बिच मनोरंजन कीता ते करना चाहिदा। जिंदगी बिच ना, हर चीज करो, लिमट दी करो। ते फ्ही इʼयां गै खेढा करदे हे, खेढदे खेढदे सारे इʼयां गै, कोई संतोलिया खेढा करदा हा, कोई एह्की गेम खेढा करदा हा, कोई बैट बाल खेढा करदा हा। जो मनै बिच आवै, उʼऐ करा करदा हा, कोई रोक टोक नेईं। फ्ही मिगी थ्होएआ पानी, महैं, "चल मित्तरा, पी लैचै पानी।" नींबू आह्ला पानी पीता शैल नजारे कन्नै, थोह्ड़ी इʼयां थोह्ड़ी तसल्ली थ्होई। फ्ही सोचेआ, महैं, "चलो, तुसेंगी दस्सी लैं पिच्छुआं बैकग्राउंड जेह्ड़ा व्यू ऐ, खतरनाक व्यू ऐ।" इʼयां दसदे दसदे टुरदा टुरदा में पुज्जी गेआ इक खूहै कोल। एह् में खूह् दिक्खेआ, गंदा पानी हा, वैसे ठीक हा, दस्सने दे काबल ऐ हा। फ्ही में अग्गें टुरदा टुरदा गेआ उठी। में दिलै च सोचेआ, महैं, चलो। अग्गें दिक्खेआ, दʼऊं त्रै जागत लब्भे। एह् साढ़े सुनील होर, भ्राऽ होर, खबरै केह् करा दे न, केह् दिक्खा दे न। इʼयां गै पुजदे पुजदे इत्थै मिगी दʼऊं त्रै बंदे लब्भी गे। अग्गें दिक्खेआ, ओहो, एह् ते स्विमिंग पूल ऐ, इत्थै ते न्हौने आह्ली डबर ऐ बनाई दी। डोगरी बिच ना स्विमिंग पूल गी गलांदे डबर। ते इʼयां चलदे चलदे साढ़े सुनील भ्राऽ होर बी अग्गें अग्गें ते पिच्छें पिच्छें अʼऊं चलेआ। महैं, चल पापा, चलचै, दिक्खने भला ऐ केह् इत्थै, करा दे केह् न। इʼयां गै पुजदे पुजदे अस बल्लें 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 पुज्जी गे इस जगह बिच। जेल्लै असें दिक्खेआ, ओहो, एह् ते बड़ी स्हेई जगह ऐ जनाब, इत्थै ते जागत बैट बाल खेढा दे। ओहो, बड़ा तगड़ा क्रेज बैट बाल दा, निक्के निक्के जागत खेढा करदे। फ्ही दिलै च असें सोचेआ, महैं, चल भाऊ, हून तूं बी बैट बाल खेढ। साढ़ा सुनील भ्राऽ, तुसेंगी पता, नंबर 1 शकारी बैट बाल खेढने दा। ते अस बी शकारी, अस केह्ड़े घट्ट हे। एह् दिक्खो, एह् जागत लेई पेआ बेलना, आखा, "में बी बैट बाल खेढना, में बी बैट बाल खेढना।" बड़े मुश्कलें इसी चुप्प कराया। महैं, चल भाऊ, आ थल्लै तूं। इसी हून में आखेआ, "चल तूं बी खेढ, टैंशन निं लै, मस्त रौह्, बिंदास रौह्।" फ्ही लगे बाल कराने गी। लौह्के गै जागतै गी आखेआ बाल कराने बास्तै, ओह् आखा, "हून में बाल निं करानी ऐ, हून में चलेआ चुप्प करियै।" ते फ्ही लगे अस बैट बाल खेढन। ते खेढदे खेढदे बड़ा शैल लग्गेआ। साढ़े शेखर भ्राऽ होर बी ऐ हे। मतलब, लोक ग्राउंडै बिच बैट बाल खेढदे, बाड़ियें बिच बैट बाल खेढदे। पैह्ले बारी साढ़ा क्रेज दिक्खेआ जनाब, स्विमिंग पूल दे बिच जागत बैट बाल खेढा करदे। मतलब, में इन्ना खुश होई गेआ। इन्ना हा कि जिन्ने बी जागत खेढा दे हे, नशे कोला सारे दूर हे, क्योंकि नशा करना गलत गल्ल ऐ ना। बैट बाल खेढना जां फिर क्रिकेट आह्ली बक्खी खेढना स्हेई गल्ल ऐ। हून साढ़े सुनील भ्राऽ होर गे बाल लैने गी, खबरै छक्का पेआ इʼनेंगी पैह्ली बालै बिच। ते इʼयां गै ओह् लौह्का जागत आखा दा, "मिगी सुनील भैया बाल देओ, बाल देओ, बाल देओ।" इʼनें निं दित्ती। फ्ही इʼयां गै खेढदे खेढदे अस, फ्ही दिलै च सोचेआ, महैं, "चल यरा, हून बैट बाल खेढने आं, थोह्ड़ा मनोरंजन करने आं।" ते इत्थुआं जेह्ड़ा नजारा हा, एह् जगह बड़ी सोह्नी जगह लग्गी मिगी। सोचेआ, फ्ही ओह् जाह्गे, चक्कर शक्कर लाई औगे, दिक्खी औगे कि कनेही जगह ऐ, कनेही नेईं ऐ। फ्ही इʼयां खेढदे खेढदे में आई गेआ बाह्रली बक्खी, चढ़ेआ उप्पर, एह् कोठू जेहा बनाए दा टीने दा शैड, इत्थै चढ़ेआ। में आखेआ, "इत्थुआं दा नजारा तगड़ा आवा दा ऐ, व्यू तगड़ा आवा दा ऐ।" जेल्लै में उप्पर चढ़ेआ, उप्परा में व्यू मारेआ, ओहो, में ते पागल होई गेआ, र्हान परेशान होई गेआ जेल्लै एह् चीज दिक्खी। फ्ही में व्यू मारियै बल्लें बल्लें ढलेआ थल्लै। ढलदे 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 आई गे थल्लै अस। फ्ही असें खाद्धी रुट्टी। महैं, "हून रुट्टी खाना बी जरूरी ऐ।" रुट्टी दा बी टैम होई गेदा हा। रुट्टी खाइयै ते फ्ही अस इʼयां बल्लें बल्लें आई गे दूई पास्सै। होर एह् दिक्खो, उप्परा इʼयां, मतलब, मजा आई गेआ पिकनिक जाने दा। फ्ही इʼयां करदे करदे इत्थै बी हून नच्चना कुद्दना बी शुरू होई गेआ, डांस बी शुरू होई गेआ। ते साढ़े सर होर बी बड़े शैल कमैंट्री करा दे हे, बड़ी अच्छी एंकरिंग करा दे, बड़ा शैल लग्गेआ। साढ़े सर होर जेह्ड़े ऐ, एह् एंकरिंग करा करदे हे। फ्ही चलेआ साढ़ा जागतें दा डांस, आखेआ, "हून पाओ भंगड़ा।" ते दै फ्ही दै दगा दग, दगा दग, ते सारे नच्चा दे, मजा लै दे, जिंदगी जशी मारै। साढ़े सुनील भ्राऽ होर, साढ़े सर होर, सारे इʼयां, मतलब, बड़ा गै शैल नच्चा करदे हे। बिच डोगरी गीत बी चले, पंजाबी गीत बी चले, डोगरी ज्यादा चले। मजा आई गेआ, निग्गर मजा लैता। सर होर बी ऐ हे, सारे इʼयां, मतलब, इक कोला इक चढ़दा डांस करा करदा हा, नच्चा करदे हे। क्योंकि इʼयै ते खुशी ऐ। दिक्खो, हर बंदे दे मूंहै उप्पर मुस्कान ही, खुशी ही, दिल सारें दा खुश हा, सारे खुश हे। एह् फ्ही दिक्ख, मुकेश वीर होर सारे इʼयां नच्चा करदे हे, जिंदगी दा मजा लै करदे हे। में एह् गलाना, जिंदगी दा मजा नच्चने कुद्दने उप्पर ऐ। जिन्नी मूंहै उप्पर मुस्कान होग ना, में आखा ना, गम बी ना, टैंशनां बी दूर नेईं होंदे। फ्ही गीत लग्गी गेआ महाराज, जिंदगी च टैंशन नेईं लैनी। ओह् गीत ऐ ना बिशन दास भ्राऽ हुंदा, "जिंदगी सोह्नी ऐ।" जिंदगी सोह्नी उप्पर नच्चे। फ्ही हून इत्थुआं एह् टेबल बी लेई गे, आखा दे, "ना, इत्थै टेबल भन्नू ना जागतो तुसें।" फ्ही साढ़ा नच्चन कुद्दन होएआ खत्म। फ्ही अस गे उठी खड्डो खड्ड। इत्थै आखा दे कोई तवी बगा करदी ऐ। फ्ही जेल्लै असें तवी दिक्खी, महैं, "चल भाइया, चलने आं बल्लें बल्लें, तौ दिक्खी औने आं, कोई 2 मिंट बौह्ने आं कुतै ठंडियै जगह ते लैने आं नजारे।" इʼयां करदे करदे साढ़े भ्राऽ होर आई गे। ओह् कोई, ओह् पिच्छें दिक्खो, दʼऊं त्रै भ्राऽ आवा करदे, इʼयां गै मजा लै दे अस। तौ दस्सी, महैं, "तौ दिक्खो।" ते 10 मिंट बैठे अपने सकून कन्नै, शैल इʼयां तसल्ली कन्नै बैठे। एह् साढ़े मुकेश भ्राऽ होर आखा दे, "यरा, जो नजारा चनाब दरेआ दा बौह्ने दा ना, ओह् इत्थै निं ऐ।" में गलाया, में आखेआ, "वीर, गल्ल ते तेरी स्हेई ऐ।" एह् पानी इन्ना ठंडा नेईं हा, मगर चिक्कड़ चुक्कड़ हा। चलो, फ्ही बी 10 मिंट अपने दिलै गी सकून देने बास्तै अस बैठी गे। तौ दिक्खियै अस आई गे बापस। महैं, "हून चलो पापा बापस, हून चिर होई गेआ असें।" ते अस थोह्ड़े चिर बी होआ करदे हे। नारायण भाइया आखा दा, "मिगी बड़ा शैल लग्गेआ।" शेखर भाइया गला दा, "मिगी बड़ा शैल लग्गेआ।" ते इʼयां बापस चलदे चलदे अस पुज्जी गे अपनी जगह। ते अस बैठे गड्डी दे बिच, आई गे बापस। साढ़ा ब्लाग होई गेआ इत्थै खत्म। मजा लैता, मौज मस्ती कीती। आई गे अस हून घरै गी टुरदे टुरदे बल्लें बल्लें।